Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Liuliu ba imi maluk sira ne'ebé mak terus, todan, no sira ne'ebé mak sente dook husi igreja. Ha'u hakarak fó saudasaun ba imi hotu. Iha evanjellu ida ne'ebé mak ita rona iha domingu ida ohin, domingu dia 27 de março de 2022, kuartu domingu tempu Kuarezma nian, ko'alia kona-ba fillu pródigu. I ne'ebé ita haree katak ema maksalak sira, ou ema sala-na'in sira, hamutuk ho ema publikanu sira, sira mós hobur ba hamutuk ho Jesus, atu rona Jesus, atu sente, sira sente katak sira presiza, sira hamrook hamlaha ba liafuan di'ak. Entaun sira besik ba Jesus. Maibé ema farizeus no ema eskriba sira la gosta. Sira ko'alia, sira kritika. I tanba sá mak Jesus mai atu tuur fali ho ema sala-na'in sira, ema pekadór sira, ema publikanu sira ne'e? Entaun, iha momentu ida-ne'e, iha sena evanjellu ida-ne'e, Jesus fó ezemplu sira kona-ba fillu pródigu. Nia haktuir katak maun-alin na'in-rua ne'ebé mak ita, sira ne'ebé mak partisipa Santa Misa, ita rona beibeik tiha ona. Alin ki'ik ne'e husu nia aman atu fó ninia parte rikusoin, nia sai husi nia família, sai husi nia uma, i bá pasa vida iha li'ur. Tuirmai, nia hetan terus todan, até nia atu han rai hamlaha, nia atu han tan fahi nia hahán, nia hanoin kona nia aman ida ne'ebé mak di'ak tebes. Entaun nia fila fali, nia sente nia la soin ona. I dehan se bá nia servisu de'it iha nia aman ninia to'os, sai atan ba nia aman mós, la iha problema, ke importante nia fila. Maibé iha parte seluk ita haree nia maun ida ne'ebé maka moris hamutuk ho nia aman ne'e, sente la hakmatek, protesta. Maibé nia aman dehan saida? Nia aman rona ka haree husi dook de'it, nia oan-mane ne'e fila fali mai, oan-mane ki'ik fila fali mai, nia aman loke liman hodi simu nia oan. Haruka sira halo festa, tau túnika ne'ebé maka folin karun, ne'ebé maka pas ba nia. Ita haree ita-nia aman ida be hanesan Maromak hadomi ita ne'e, ita-nia aman ida-ne'e jestu mai ita ida-idak mós hanesan. Dala barak maluk sira, ita mós sai hanesan fillu pródigu ne'e. Ita la'o sala dalan tiha, ita haluha an tiha. Maibé Na'i Maromak, hanesan ita koñese nia, ita hatene katak nia sempre prontu atu simu ita, kualkér momentu, wainhira ita fila. Ita iha parte ida-ne'e ita haree fillu pródigu. Maibé Na'i Maromak mós hanesan aman, pai pródigu. Pai, aman ida ne'ebé mak husik nia tempu, ou lakon nia tempu no sentidu, tempu barak nia hein ita. Nia hakmatek an fali atu hein ita atu fila. Fillu pródigu lakon tiha buat lalehan nian, lakon tiha buat kmanek nian. Maibé o pai pródigu, nia tempu, nia lakon nia tempu no sentidu, nia uza nia tempu hodi hein, wainhira nia oan ne'e tenke fila, no nia oan ne'e fila duni. Biar ba nia oan ne'e moris aat, moris aat tebetebes. Maibé wainhira nia oan fila, nia aman ne'ebé mak nakonu ho domin, nakonu ho kompaixaun, nakonu ho mizerikórdia, loke liman, simu fila fali nia oan ne'e. Nia oan mane-boot xateadu. Nia dehan ba nia oan mane-boot: Fillu, ó hamutuk hela ho ha'u. Buat ne'ebé mak ha'u-nian, mós ó-nian. Tuir loos ó lalika husu lisensa tan mai ha'u atu oho bibi bokur ida ka fahi bokur ida. Ó uza de'it. Buat be ha'u goza, ó-nian ó mós goza. Buat be ita rua nian ne'e, ó-nian. Maibé oan mane-boot ne'e hein demais tempu. E hakarak buat hotu-hotu formalidade. Konserva nia an, ke tenke iha aseitasaun. Tenke iha buat ne'ebé mak klaru, nia aman mak nia foin atu oho fahi ida bibi ida ba nia. Nia aman dehan lae, tuir loos lae. Buat ne'ebé mak ha'u-nian, ó-nian mós. Ó goza hela vida ne'e ho ha'u. Ó-nia laran keta dodok, ó-nia laran keta hirus, ó keta xateadu. Ó-nia alin ne'ebé mak lakon tiha ona mai fali, hetan fila fali. Ó-nia alin ne'ebé mak mate tiha ona moris fila fali. Ó iha direitu atu haksolok ho ha'u. Haksolok ho nia ida ne'ebé mak lakon tiha ona moris ne'e. Moris iha nakukun mai fali naroman, ita tenke haksolok. Ita husu grasa ne'e mós hanesan. Wainhira ita-nia maluk doben sira, ita-nia oan sira, ita-nia inan-aman, sé-sé de'it mak moris naksalak tiha, moris sabraut tiha, moris aat tiha, hakarak fila fali mai naroman, ita tenke sai fasilitadór Maromak nia mizerikórdia ne'e. Ita tenke sai kanalizadór Na'i Maromak nia kompaixaun ne'e ba malu. Domingu pródigu ne'e, fillu pródigu ne'e, tenke sai ita ba domingu ne'ebé fó mai ita laran hakmatek ida, atu simu malu, atu perdua malu, atu rona malu, katak hotu-hotu lori malu fila fali ba dalan loos, dalan di'ak, dalan lalehan nian. Maluk doben sira, ha'u dezeja ba imi um domingu fillu pródigu nian ida, ne'ebé mak lori hakmatek no trankuilidade ba imi hotu-hotu nia fuan. Haree ba sorin, ba karuk, ba loos, ba oin, ba kotuk. Sé mak ita-nia maun-alin sira ne'ebé mak hanesan fillu pródigu ne'e, ne'ebé mak presiza tebes ita-nia mizerikórdia, presiza tebes ita-nia fuan ne'ebé mak nakonu ho domin, presiza tebes ita-nia liman ne'ebé mak nakloke, atu simu fila fali sira mai iha dalan naroman, dalan di'ak, no dalan moris nian. Dezeja ba imi ksolok domingu fillu pródigu ida ne'ebé mak lori tebes alegria do Evangelho ba imi hotu. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.